Женский монастырь. Женщины, монашки тут жили. Правда, его снесли уже. Вот эта фотография есть, менам папа да мама вӧлісӧ, нія на фоне этого женского монастыря любили фотографироваться. Я помню, там ещё келья, я не знаю, есть. А кыті мунан, вӧлісӧ витражные окна. То есть отреставрировать, сэтшӧм сія крепыт вӧлі. Джоджсӧ разисӧ тракторӧн, эз вермӧ сідз просто разьны да. Мыйӧн только отирыс оз занимайтчӧ гортын пукалікӧ. Талун мийӧ локтім Большӧй Кочаӧ. Татӧн олӧ Нина Григорьевна Климова, кӧда аслас оланын серпасаліс не ӧтік дас картина ни. Унажыксӧ вӧр-ва мыччавны, да? Асланыт картинаэзын. Ну, вӧр. Старайтча, например, видзӧтны, чтоб кӧда миян природа вылӧ вачкисьӧны, сэтшӧммесӧ старайтча. А этшӧма природа вылас петатӧ да одӧ рисуйтӧ? Эг, меным сэтӧн невна колӧ это босьтны всякӧй оборудование тоже, да. А сідз просто петны никогда эг. Кытшӧм время года ті... А быдӧс гленитчӧ. Всё время, быдӧс года. Ну. И пасмурно, и мукӧдыс тёмнӧй работаэз, и ночные работаэз нравятся, и тӧлісьыс, и светлӧй кымӧррес. Вот и учишься у них, смотришь, как всё это прорисовано, смотришь, кыдз кымӧрсӧ рисуйтіс, где-то он успейт, тоже это успеет, эшӧ настроение, сейчас чапкан работа, он кер. Уна сідз валяйтчӧны недоделанные. И эшӧ неохота ни керны тоже. Кӧр аркмис интересыс вот художественнӧй искусствоыс дынӧ? Только вот кӧр момент адззисьӧ рисуйтчыны, кӧр внуккез оз мешайтӧ, кӧр челядь воласӧ да мунасӧ, гортын тишина. Сэк. А гортіссез вот кыдз относитчӧны тіян дело дынӧ? Кыдз относитчӧны, дак мужиклӧ мыччала, сія шуӧ, басӧк, гленитчас сылӧ тоже, давай, шуӧ, Нина, ӧшӧтам асланым стена вылӧ да. Кӧр корасӧ, кӧр подарок вылӧ мунас. Сойӧ уна менчим, эстӧн Кочёвоын уджалӧ жӧ учительницаӧн да, сія менчим уна нӧбалӧ, кӧр праздниккез, мый, школа заказзэз керӧны, босьталӧны. Помнита, ни альбом, ни краска, нем эз вӧл. Блокнот агитатора учитик кодь, помнита, вӧлі, сійӧ мем папа ваяс с работы, сэтчӧ на полях рисуйтчылі. А потом, кыдзи учительницаӧн, дак заставитісӧ поступитны в институт. В институт поступила, педагогический, не понравилось, да. Муні, в Кунгур уехала. Там проучилась вот 3 года. Потом сразу замуж вышла. Дети пошли, куда уж вообще, всё. А тіян вот рисуйтчӧны семьяаныт кинкӧ эшӧ? Озӧ некин, и челядь озӧ рисуйтчӧ, но нучоккес сейчас, конечно, поснитӧсь эшӧ, пока так рисуйтчӧны, а эшӧ кыт тӧдан, пондасӧ, озӧ. Мама менчим шуч юаліс, кинлань тэ, некин эшӧ. Мыйӧн уджалатӧ тійӧ, кытшӧм материаллэзӧн? Материал мем акрил и унажыксӧ гуашь. Ну, а мый дырна уджалатӧ ӧтік картинаыс вылын? Мукӧдыс за вечер, вот А3 сэтшӧмыс мунӧ, за вечер верма. Мукӧдсӧ за три, за четыре, за пять. Мыйсянь пондӧтатӧ уджсӧ? А уджсӧ пондӧта, вот адзза аслым рисунок, кӧда гленитчас, потом видзӧта, кыдз сэтчин. Намечаешь себе сначала рисунок, шуч бӧрья, или шӧрӧттяс некӧр некин оз художник пондӧтчы, ме шуч или выше линии горизонта, или ниже, если рисунок кытшӧм тай, ну, босьта выше линии горизонта, и уже там линия. И потом уже думайтан, художниккез шуӧны, керӧны подмалёвок. Мый сія подмалёвокыс? Вот основасӧ босьтӧны всё, кытшӧм тэ пондан краскаэзӧн пользоваться, кыдз тэнат лоас, вот сійӧ перво фонсӧ босьтан, красочнӧй колоритсӧ, мый миян сэтчин лоас, кытшӧм краски есть там. Кытшӧм талун небосӧ рисуйтатӧ? А там хочется, чтобы шонді вӧлі. Босьтан, чтобы эшӧ басӧка пуксьӧ, разные босьтан. Мазоккесӧ разнӧя пуктан. Ӧтнёжӧ-мӧднёжӧ кисточканас орсан, чтобы сія плотнӧя, басӧка, ӧтмоза пуксьӧ. Меддженыт кадыс мымда мунӧ тіян удж вылӧ? Меддженытыс? Ну. Вот этшӧмсӧ верма часа за 3 керны. Ассиныт кужӧмнытӧ татӧн используйтат вот. Да. Этшӧм кужӧмыс? Но. Так вот, ме это, этна сайын работа аддзи, что работанас пета, челядькӧт уджала, оформляйта клубас, сцена сё оформляйта. Турунсӧ керан этчӧ, цветтэзсӧ матынжыкас. Может, тебе понравится, что уже тут какая-то это ласвен. Тынкӧ миян вала пӧв. Эстӧн. Это, может, тынкӧ пыж сылӧн сулалӧ. Подумаешь, потому и... Всякӧйсӧ не придумайтан. Ну. То есть такой всё закончится, и там картина шогмӧ. Так вот, видеоурокыс тоже эмӧсь, видзӧтан. Мукӧд пыр час пукалан, два, три, ойнас вӧтас. До трёх пукалан, сё видзӧтан, интереснӧ видзӧтны. И это если вот это на иностранном, итальянцы интереснӧ рисуйтӧны, техника интереснӧй, ты, ну, ещё видзӧтан, что кисточкиыс эг аддзыл на, только ворс, только ты, чем кыдзкӧ интереснӧ кужӧны. Что такое? Менам челядьыс шуӧ, кытшӧм тэ ачым ещё бланко, бланко, конечно, бланко, чочком средно, сучкалан, босьтан, бланко, что бланко. Это, мися, уже тарпан доти тулыснас, но быра цветтэз отдельно яркӧйыс да. Эся. Мен тоже. То есть, шуысь тай босьта лак для волос, менам шуччералан, шуччемя прически керан, ну. Мый сійӧн керат? Лакнас чижга. Лак для волоснас. И оз портитчы, оз? Оз, наоборот, ещё потом киӧн вӧрӧтан, оз, это мун сідз. Буржыка крепама и краскаыс лоӧны ярче. А мый вот сё кыдзкӧ портретсӧ рисуйтны тіянлӧ? Вот карандашнас рисуйтан, это вроде похоже. Вот только кутчисян краскаэз берёт, то ещё не так подберёшь, то ещё. Же там как круглолицый человек был, и тут карандашом получился вроде круглолицый. Потом краской рисует на себя, или, наоборот, лася, продолговатое лицо вермас шогмыны. Видать, тени не так поставишь, и ещё уже человек оз вачкись вроде. Коми-Пермяцкӧй округсис кинӧс радейтат художниккезісь? Вот сэк ёна Полина Рычкова гленитчӧ. Мый сылӧн гленитчӧ? Рисуноккес интереснӧй сылӧн, и там и звери, и там челядьыс интереснӧй, сылісь кӧр и кытчӧ колӧ дак срисовываю. Кӧркӧ пора гленитчис меным книжка детскӧй, локтіс. Вот щас ме щас её переделаю на коми-пермяцкий лад и переведу. Ме кыдз ачым кужа, сідз и переведу. И зоннэз сералӧны, кӧнкӧ лыддьӧтӧны бӧрсянь да, мама, что ты неправильно. Мед, мися, ме сійӧ даже ог и понды исправлять, и сія книжкаыс меным интереснӧй лоас. Уна ни ӧктылі, это листыс, это только не раскрашивала, просто рисунок сделался, не красочная шеша. Мӧді потом раскрасить, да, кыдзкӧ ӧшті. Ты такой, мися, хозяин добра мешать, сылӧ, сопис только. Кытшӧмкӧ бездомный конёк. А кытшӧм солнцу радуется. Тоже один интересный. Ну. Вон он какой потрёпанный. Точно, значит, коток. Ну вот, и чем я вас тоже у нас же кроме, потому что деталей полно таких. Важын ни это рисуйтіт это? И у них тулыснас нельки? А, да? Это чисто тулыснас нельки. Вот это быдӧс тулыснас рисуйтіт? Ничего себе те. А вот это, мися, миян вӧв вӧлі да, папа сё вӧлӧн ветлӧтіс, вот тай, мися, папа локтӧ. Тай папа срисуйтӧм. Мама срисуйтӧм с фотографии, но всё похожа более-менее. Мися, тэ керан куклаэз, да? Ну. Вот задумала сделать украинку. Украинка. Потом юрам пырис да. Цыганкаэз тыр кери. Из конфетных коробок тай, на блестящӧй конфеттэз, слышишь, эти серьги, считалось. А пелькытчаннэз свое, да. Вот, босьта обычно цветной бумага. Делаю просто обычные кулечки. Да это можно, что даже авторское не будет, это именно. А что придумаете тогда? Ещё кульки, кульки. Эти кулечки, получается человечек. Юрсӧ бумага, если что, вот такие, тогда это нитка подходящая, босьта широко розовая, светлая, розовая, вот все шарики это гӧграла, всякое, да, потом лякӧта. Галька эшӧ менам, вон. Это аслам огородісь галечка из. Кучки ратаси учится. А вот сначала рисунок нанесешь, это все нарисуешь, а потом на этот рисунок уже вот платье, юпка, туфли, юрсӧ, а потом из этих сразу лякӧтышті дай. Это пластилин. Унаись ни уже сё керит тӧ? Уна. На выставках, по фольклору всякӧй сё керсьӧ. Ну, татчӧ локтӧны да корӧны: эти, бабушка, пошли в библиотеку, там у тебя чего только нет. Ты же подаришь нам? Да почему нет? Давай, на, вот что надо, вот. Да, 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 кера. Ещё раз интересно. Нина Григорьевна, вот висьтасьӧ, мый эшӧ тіян одзланься планнэзын? Шыбы понда, подготовила, эм меам спилы деревья, ны вылын эшӧ понда рисуйтны. Из пеноплекса что-то сделать. Интересные картины тоже получаются, мне понравилось. Ну и потом хочу ӧддьӧн масло попробовать все-таки. Интересный тоже материал. Как получится, вот. Тут. Вот шапка, ачым тоже это. Ог. Годдэз уна ни, кыдз бы мися, шыбы за столько лет эг рисуйтчывлы, не керлывлы, быттьӧ и пода тыр видзи, чтобы богатсялам жӧ, чтобы кокнитжык деньга ӧкныс. А сейчас свободное время уна, да, вот, мися, кыдз бы уна жӧ, конечно, рисуйтны. Вон челядь дынаныс нӧбӧтлӧны, стенаэзныс вылӧ ӧшлӧны тоже асьныс. Горттэзнысӧ украшайтӧны быттьӧ. Старшӧй вот эшӧ шуӧ, локтасӧ кин, да, завидуйтӧны. Откуда тебе такие картины, спрашивают. Вот у нас мама так рисует. Здравствуйте. Здравствуйте, локтыштіт ни, но лок. Пырӧ, пырӧ, дорогӧй, сейчас локтӧ, пырӧ. Водитель, корӧ, локтӧ, пырӧ. Миян семьяным вӧлі ыджыт. Тятя и мамалӧн мийӧ вӧлімӧ восемь челяддезыс. Нёль сой и нёль вон. Рукоделиеыс дынӧ кин тіянӧс велӧтіс? Менам вӧлі сой Люба. Сія миян этӧ вышивайтчывліс. А одзжык жӧ материалыс эз вӧв, и вот ми комбинашкаэз тай вӧлісӧ чочкоммезӧсь, сэтісь шӧмкӧтор вундыштамӧ, и миян вӧлі гор, горыс сайӧ муна, и сылісь гусьӧник нитка мӧд босьтышта. Потому что эз вӧлӧ тожо ниткаэс этна, мулинеыс. Вот. И аслым сэк ни цель сувтӧті, что кӧркӧ ме быдма ыджыт, и деньга меам аслам лоас, и материалсӧ босьта, и ниткаэс лоасӧ, и сэк ни понда ёна вышивайтчыны тӧ. А ме кружокыс вылӧ перво ветлӧтывлі, и ме сё сэтчин вышивайтчи. И меным ӧтпыр вӧтася, что кинкӧ бы шуӧ, посторонний голос, что мый тэ вышивайтчан, тэ и сідз пӧ вышивайтчан на ять, не на пять пӧ, а на ять. Раз велӧтӧны пӧ гӧрддзисьны, дак мыля пӧ он велӧтчы. И сайми, койка вылас пукси и думайта, что за этӧ сэтшӧм вӧт талун. И сэсся видзчисьны ни ог вермы, этна кружковкаэсӧ бы адззыла, чтобы меным крючоксӧ да мый да ӧд колӧ тожо кужны босьны тӧ. Асьныт мӧдӧтчаннэсӧ мыйкӧ гӧрддзат жӧ? Дак вот, ӧні вот неважын эттшӧм манишкаэз гӧрддзимӧ. Вот раз видзӧтыла, и эта кӧдзыт, а шарфсӧ огӧ любитӧ новйыны тӧ, а этна как раз ӧддьӧн удобнӧйӧсь. Но щас ме кышӧта сійӧ, мыччала, кыдз сійӧ. И сійӧ прям пондас. Вот сія эттшӧм. И тачкыстамӧ. Вот. И басӧк, и шоныт. Выставка вылас выставили, но и эта жень, а эта вылісь розовӧй шуӧ. В моем понимании клубничка вся ярко-красная, и эз босьт. Вот. Так ещё не спелая. Вот ещё пони гордость горджин. Гортіссезныт мый, кыдз отзывайтчӧны? Ой, миян кӧркӧ хозяиныс ловья вӧлі дак, сё шуис, колӧ вӧвсӧ доддявны да, тэ ӧд, доддят оз ни тӧр сымда ни тэнат вышивкаыт да мый да. Мый менам эм, вот тіян понда готовиті. Ме эшӧ гӧрддза пледдэз. Вот. Тыр и тыр всякӧй паськӧмыс. Ме и этна яркӧй паськӧммесӧ вот вундалі этшӧм квадратиккезӧн. Потом машинаӧн сійӧ вуран, и коласас вот гӧрддзан. Эта кыдз лоис, пригодитчас, наверно, кресло вылӧ. А поди и подушкаэз вылӧ, вот. Эшӧ этшӧм детскӧй плед ме гӧрддзи. Меным подаритісӧ книга «Пледы». Вот, тоже басӧк. Но ниткаэсӧ мыйкӧ не рассчитала, видимо, эстӧн шӧрас светлӧйжык лоис, доррезас невна тёмнӧйжык лоис. Эшӧ кытшӧм уджжез тіян эмӧсь? И вот этшӧм пледдэсӧ висьталі. Ме любита эшӧ ыджытӧсь уджжесӧ керны. Вот этшӧм скатерть, например, пызандӧра шуам. Но эта уже вышивайтӧм ни, да? Но этна вышивайтӧмӧсь, ага, эта абу ни гӧрддзӧм. Вот, тоже узоррес ӧддьӧн басӧкӧсь. Эта ог и тӧд, кыным выставка вылын вӧлі да. Вот. Но а мый дырна эта вылын уджалітӧ? Этшӧмсӧ быдса тӧв кера. Вышивайта быдса тӧв. Вот тӧлыс пондӧтчас, пондӧтчас лымыс усьны, и пондӧтчан, и сэтӧн, может, всё миллиона крестиккез дак. Ӧні эд обойез да ӧддьӧн эг и пондӧ видзны, а этшӧм нія быдса картинаэз. Вот. Неӧтік этнӧ ме вышивайті тоже. Одзжык тійӧ керкуаныт кытӧнкӧ видзитӧ, но? Видзлывлі, ага. Выставка кытӧн, кӧркӧся уджжесӧ то керӧмась. Ме фамилиясӧ гижла, кинлӧн сія, например, работаыс вӧлі. И потом, чтоб сія морт дынӧ мунны юасьны. А гладью-ту кӧр ме вышивайті, дак даже посудаэз вылісь, бидоннэз, например, кастрюляэз вылын керӧмась розаэз. Ме нійӧ быдӧс перво калька вылӧ переводита, да копировка вылӧ, и потом только вышивайта. Потому что узоррес эзӧ вӧлӧ, а ӧні узорыс сія тыр. Но а кыдз отирыс, но-ко, отзывайтчӧны тіян уджжез йылісь? Ой, нылӧ гленитчӧ. Кӧр тійӧ да кытісь тіян сымда мыланыт? Вот первӧй вопросыс мый. Не оз юалӧ, что ниткаэс сэтчӧ уна мунӧ ли, эта. Мися, желание-ту эм, да куста нӧ и сійӧ быдӧс туйӧ керны. Ӧтік морт миян кыдзкӧ вовліс. И одзжык жӧ комоддэз тоже видзлывлім, тоже сэтӧн скатертьсӧ, видимо. И баитам, вот тійӧ ме вылӧ видзӧтат, а сія ме вылӧ оз видзӧт, эшӧ и чинчуко видзӧтӧ и видзӧтӧ. Мися, мыйкӧ мортыскӧт неладно. Аскӧттям думайта, а шуӧ, вообще-то. А сія, оказывается, видзӧтӧ, эшӧ шуӧ. Неӧтік час пӧ ни видзӧта, эшӧ думайта, эта пӧ аслат киэзӧн керӧм или фабричнӧй пӧ. Мися, ачым кери, ачым но вышивайтлі. Сія мый тіян? Эта шторка. Ме сійӧ кери, кыдз год петухаыс да вӧлі. Менам кытшӧмкӧ эм привычка ли кыдз шуӧны, что кытшӧм год, сія зверьлӧ ли, животнӧйлӧ ли, кайлӧ кытшӧмкӧ работасӧ посвящайта. Вот эта петух, эстӧн порсёк, кытӧнкӧ понӧ, кытӧнкӧ тигр, но тигрсӧ неӧтпыр ни вышивайтлі, нійӧ сразу босьталісӧ. Кыдз тійӧ узорресӧ бӧръятӧ, чышкӧттэз понда кытшӧмкӧ особеннӧйӧсь? Вот эта специально бӧрйи, раз мийӧ коми-пермяккез, значит, коми-пермяцкӧй узор должен лоны. И сэтшӧмӧ керлі. Вот. Видзӧт, кытшӧм тоже басӧкӧсь нія. Тійӧ велӧтісьӧн уджалатӧ? Да, ме роднӧй язык да литература. Кыным год? Быдӧс-ту ме школаас уджалі 36 год. Тійӧ ассиныт уджнытӧ ваятӧ школаас, и кыдз челядьыс относитчисӧ? Ой, ой, ой. Вот этшӧмсӧ кӧр тэ керан, потом нія корӧны: давайте, меным сійӧ сетлатӧ, ме тоже хочу вышивайтны. Тоже менам сэтшӧм кружок вӧлі по рукоделию, мийӧ вышивайтлімӧ. Кинкӧ сетіс совет, а не нуӧтны ли этнӧ всякӧй изделиеэсӧ, кӧднӧ мийӧ гӧрддзам, вот всякӧй прихваткаэсӧ, может, стуллэз вылас, может, мый, Кочёвоӧ да вузавны. Ме звониті нылӧ, конечно, пӧ вайӧ, мийӧ пӧ босьтам. И вот, дак эд нія тоже сэтчин чуть оз косясьӧ, кыдз татӧн шуан, сідз этӧ керӧны. Ӧтіклӧ колӧ и мӧдіклӧ, мися, дак хватайтӧ, медперво узорресӧ видзӧтӧны, может, кинкӧ эшӧ сэтшӧмсӧ желайтӧ. Но ме вот нійӧ кера в основном кыдз подароккез понда. Кинлӧкӧ бесплатно сета, кинлӧкӧ подарита, кӧдӧ, может, верма вузавны. Просто удовольствие. Кер пӧ сійӧ уджсӧ, кӧда тэныт гленитчӧ.